Jumbatan penghubung antara Kecamatan Aluh-Aluh, Kabupaten Banjar, wan Kelurahan Mantuil, Kecamatan Banjarmasin Selatan mangkrak. Jumbatan penghubung lima desa, yaitu Handil Baru, Podok, Terapu, Kuin Besar, wan Kuin Kacil ini sangat diharapkan warga bisa secepatnya selesai. Sudah hampir satahun kada talihat lagi aktivitas kelanjutan pembangunan jumbatan penghubung antar desa tersebut. Jumbatan penghubung antara Kecamatan Aluh-Aluh, Kabupaten Banjar, wan Kelurahan Mantuil, Kecamatan Banjarmasin Selatan mangkrak. Jumbatan penghubung lima desa, yaitu Handil Baru, Podok, Terapu, Kuin Besar, wan Kuin Kacil ini sangat diharapkan warga bisa secepatnya selesai. Kasmawati, warga Jalan Jamaah Kuin Kacil, RT 15, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 10 Agustus 2022 memadahkan, sudah hampir setahun kada terlihat lagi aktivitas kelanjutan pembangunan jumbatan penghubung antar desa tersebut. Menurut warga nang bermukim di kawasan perbatasan kota ini, terakhir dilakukan perbaikan pada awal tahun 2022 lalu. Kekanakan sekolah pun terpaksa, ujar Kasmawati, menyubarang melalui jumbatan rusak ini, padahal sangat membahayakan. Namun terpaksa dilakukan lantaran jumbatan ini adalah satu-satunya akses penghubung desa. Ini pian kayapa, Bu? Dengan ini kan jembatannya rusak, Bu lah, lawan sampai ini belum ada perbaikan nih. Kayapa pian bejualan nih, Bu? Agak kesulitan kadanya atau apa? Iya, aku berjualan, Pak. Inggih. Terakhir, Bu, bila, Bu, di ini, Bu? Maksudnya terakhir baik. Gawi rasanya bulan 4 malah. Bulan 4 terakhir tuh. Terakhir. Yang tukangnya tuh lah. Ya, bagian tukang atuhnya bulan 3 mulai rasanya kayak itu. Bulan 4. Ya, ampihan. Ujarnya, Bu, sampai ini kadada lagi kelanjutannya. Lagi datang-datang. Apa-apanya kadada. Bu, ini nih jalan utama buhan pian ai, Bu lah. Iya, jalan gini awak sini. Di lain ada jalan tapi halus. Masalah anak ke seberang. Masyarakat, Bu. Sini ai, tangkap jalan. Naik-naik sini tadi betang nih. Berkendaraan kayak apa, Bu? Tahan sini pang lah, batahan. Berjalan batis ke sana, Bu lah? Jalan batis. Kada tahu hitungannya tu lawas. Oh, lawas lah, bertahun-tahun lah intinya, Bu lah. Lawas sih, iya, hanya ada membaiki. Dan hati membaiki itu kalo membaiki selaju udah dihancur kayak ini. Cuma yang pas yang parah banget sampai ini nah. Itu berarti Ya, imbahnya dihancurnya dibaikinya pang lah. Sebelumnya kada separah ini. Ada kayak ini, ada baik. Bolong-bolong. Baik aja kada dihancur. Buhannya nang menggawi tu dihancurnya nih. Lalu kada kawa lewat lagi ya? Kurang. Sementara itu, Masnah, warga Desa Handil Baru, Kecamatan Aluh-Aluh, Kabupaten Banjar, memadahkan, jumbatan ini adalah merupakan akses penghubung seluruh warga dari berbagai desa. Menurut Masnah, warga pun sudah mempertanyakan kelanjutan perbaikan jumbatan ini kepada pembakal, namun hingga wahini belum ada tanggapan. 12. Itu betahan. 12, 2000 mana? Pergantian tahun. 21, 21 lah. Iya. Tahun baru kan, imbah tahun baru hanya belikan buhan Jawa, urang Jawa, Jawa Timur. Bikinnya mencornya. Pian kayapa, Cil, misalnya handak ke pasar, Cil? Aku liling, hulu makan dagaan situ, kada wani juga dah sini, aku bejalan. Nggih. Jalan hulu malam bebacaan bejalan sini jadi seikong ja ka situ. Mengelilingan kandaraan. Ngelilingan kandaraan. Jadi kada kawa berarti kendaraan bedua di situ bebuat lah. Kada wani badua. Berjalan, jalan kaki. Amun musiah apa-apa guguran berdua. Karena jembatannya tuh kada jalan. Uyuh banar sudah. Kada diulahakan urang, jakanya anu tu diulahakan urang gajin tu loko baasa jalanan. Jalan alternatif. Nani kada diulahakan urang. Berarti yang meulahakan jembatan alternatif tu bubuhan warga sini jua lah. Bahari, bahari. Bahari lah. Pintaan, pintaan semalam tu. Tapi lawas sudah lih, hilang jabuk. Sementara itu, pembakal Handil Baru Kecamatan Aluh-Aluh wayah ditakuni insan media enggan memberikan komentar terkait mangkraknya perbaikan jumbatan nang menjadi keresahan warga ini. Sedangkan Lurah Mantuil Kecamatan Banjarmasin Selatan Normansa memadahkan perbaikan jumbatan penghubung dua kabupaten ini memang merupakan wewenang pemerintah Kabupaten Banjar, sehingga pihak Banjarmasin sebagai pihak ketiga hanya bisa menunggu dan berharap agar perbaikan jumbatan bisa segera diselesaikan. Ibaratnya hendak, apa, mengkoordinasi atau mempertanyakan ke mana, kita agak bingung karena pihak pelaksana pun seingat kita lah atau setahu kita artinya bertemu langsung dengan kita boleh dikata hampir tidak pernah. Jadi gak ada koordinasi dari antara dua ini, Pak lah. Dua anu, dua dari pembakal ataupun pembakal ke lurah, kaytu lah, kelurahan. Bahkan kita yang mencoba berinisiatif menghubungi pihak Desa Handil Baru kan waktu nang beberapa waktu kemarin, dan di situ ya artinya mereka jua kada tahu dengan apa, kondisi itu, Pak. Pelaksananya dengan siapa, kada manu, kada menyampaikan gitu kan. Inggih. Pak, nah, harapannya gimana, Pak, untuk jembatan penghubung ini? Kan jembatan utama tuh, Pak, buhannya tuh, Pak. Ya, artinya kita berharap, sebagaimana harapan warga kebanyakan juga, seluruh warga Mantuil, khususnya yang berada di lingkungan RT 15, 14, Kuin Kacil, Jalan Jamaah, berharap pembangunan itu tetap segera berlanjut hingga sampai selesai, Oke, oke. sehingga sama-sama bisa dinikmati oleh warga kedua desa dan kelurahan. Karena di seberang sana kan wilayah Kabupaten Banjar ada lima desa katanya sekarang.